Ita konsege rekolla totál orsamentu 239.578,7 sentavus. Ne'e totál reseitas ne'ebé ke ita rekolla husi ita-nia kliente sira. Husi totál orsamentu ne'ebé ke iha, ita hetan husi primeiru, venda enerjia elétrika iha ita-nia sentru venda iha edifísiu EDTL RAEOA. I segundu, liuhusi ita-nia ajente sira ne'ebé ke fa'an iha ita-nia fatin atendimentu. Terseiru, fontes ida maka husi nova ligasaun. Ida fali mai husi multas ne'ebé ke ita rekolla husi ita-nia klientes balu ne'ebé ke halo manobras ba instalasaun ka ligasaun enerjia eletrisidade iha ita-nia rezidénsia. Durante rekolla reseita, mas dezafiu saida mak parte EDTL enfrenta? Primeiru, situasaun sira ne'ebé ke ita enfrenta maka ne'e internamente liga ho transporte. Ita-nia transportes, ita-nia veíkulus ne'ebé ke tutela ba responsabilidade EDTL nian, até agora paradu hotu tanba seidauk iha kondisoens atu halo manutensaun. Ne'e maka ita-nia veíkulu só uza ita-nia bucket de'it. Mas bucket ne'e ita la kobre to'o área rurais. Segundu maka ita-nia catering, ne'e fasilidade ba ai-han ninian, ita-nia ekipa tékniku sira ba halo revista sira karik, ya, to'o tempu oras ne'ebé ke sira han, tenke ser fila. Ida-ne'e mós parte fallansu ida ba ita, tanba la iha kondisoens ne'ebé ke ita bele hetan hodi aselera ita-nia servisu iha terrenu. Liga ho reseita, mais ou menus kontadór ne'ebé parte EDTL instala daudaun iha Oekusi ne'e, mais ou menus hira ona? Ida-ne'e komu liga ho dadus ne'ebé ke ami rekolla daudaun, ida ne'ebé ke eziste ona 7.000. Mas iha balu seidauk, seidauk be tama iha lista tanba iha tempu pasadu ne'e ligasaun ne'e ladún preenxe rekizitus. Tan ne'e mak ita sei rekolla nafatin. Bainhira dadus sira-ne'e ita rekolla hotu ona mak ita foin hatene nia totál loloos. 7.000 ne'e kobre subrejiaun kuantu mak? Ne'e só iha vila de'it. Iha vila de'it. I depois sira ne'ebé ke instala dezde inísiu. Mas atu totál loloos ne'e ita sei halo pasa revista, depois husi ne'ebá mak ita foin bele hetan nia totál loloos. Sin, xefe, antes ne'e mós Ministériu Obras Públikas rekomenda parte EDTL atu alarga tan instalasaun kontadór ba subrejiaun Oesilo, Passabe inklui Nitibe. Ida-ne'e tama iha ita-nia planu tinan ida-ne'e. Ne'e mak primeiru ita sei halo karta pedidu ba Prezidente Autoridade para Prezidente Autoridade bele prodús sirkulár ida liga ho orientasaun Sua Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál nian, ne'ebé ami sei aprezenta karta pedidu ba Sua Exelénsia Prezidente Autoridade para hodi prodús sirkulár. Sirkulár ida-ne'e signifika katak baze legál ida para ami bele halo intervensaun ba to'o nivel subrejionais i sukus. Ita-nia estok kontadór iha edifísiu sufisiente ka atu kobre subrejiaun tolu? Ida-ne'e kona-ba estok armazenamentu liga ho kontadór la sufisiente. La sufisiente, mas iha mekanizmus balu ne'ebé ke ita sei bele utiliza hodi hasa'e ita-nia reseitas. Tanba ita-nia lei komersiál liga ho reseitas EDTL, sira ne'ebé ke ita seidauk bele instala kontadór pré-pagu liga ho ita-nia instituisaun internál, entaun ita bele konsidera lei ne'ebé ke vigora para hodi hetan reseitas, por ezemplu, iha 2003, husi governu primeiru ne'e define uzus ou poténsia de uzus klientes, por ezemplu, 2 amperes, fulan ida ita bele rekolla ou hetan reseitas husi ita-nia klientes ne'e 4 dólares. Ne'e selu 4 dólares, 2 amperes. Se kuandu 4 amperes, entaun 8 dólares. Bazeia ba lei ida-ne'e, ita bele sosializa ba ita-nia kliente sira para sira bele kontribui ba reseitas, bazeia ba lei ida-ne'e.